Буквально пару слов скажу. Я приветствую всех присутствующих. Мы, конечно же, сегодня покажем такой небольшой эскиз, этюд на спектакль вот по сказке о попе и работнике его Балде. Сказка Александра Сергеевича Пушкина. Конечно, мы не все слова из неё взяли, мы выбрали какие-то отрывки, которые мы с Аминой будем читать, а актёры будут то, что мы прочитали, вам показывать на сцене. Вот. И надо сказать, что на абазинском языке эта сказка, которую написал наш поэт Али Кмелевич Ионов, она очень близка по содержанию к оригиналу, но объём её немного побольше. То есть это такое произведение по мотивам сказки Александра Сергеевича Пушкина. Вот. И ещё хотела бы сказать, что вот знаменательно, что в этом году исполняется 80 лет со дня рождения Али Кмелевича Ионова, который, к сожалению, буквально несколько лет не дожил до этого юбилея. И поэтому вот ещё вдвойне приятно, что мы вот сегодня вам покажем свои мысли, которые были воплощены, кстати, благодаря вот заслуженному деятелю искусств Шестакову Владимиру Алексеевичу. Спасибо вам огромное, Владимир Алексеевич. Приятного просмотра. Дызгӏвадата, дабгата, агвшашра йхӏаль йакъвгата кыт дукӏ дтабзазун попкӏ, хъазаркӏ, саранкӏ, хъатопкӏ. Апоп мышкӏы щымтата, ахчала йджьып жвагвата йырхаутӏ акыт базарла, нхагӏв хъацӏа мчыкӏ дгӏайкӏырныс, хӏапчыпквакӏгьи йхварныс. Дгӏаншатӏ йпахь Балда. Уыззыпшауа ачӏвыйа? Ачӏвыйа, хӏаба, уа щащдзата йучпауа? Апоп йхӏватӏ джьауапта: «Нхагӏв бзикӏ дстахъыпӏ дсабапта, дыззычпата ауи ауысква зымгӏвагьи». Балда хӏайлата йхӏватӏ: «Алахӏ сгӏауиттӏ уара, сынхуштӏ хабарква пшдзата, ауаса лысхитӏ саста, сынхумца сквшы кансра, йкъазкъазуа ухъапахь псыла хын сасуаштӏ тӏвамачвыла». Апоп дархъвыцтӏ йагӏаз, йарайшатӏ йымш йхъаз, уацӏыхъвангьи тшгӏабитхын: «Йауаштӏ, – йхӏватӏ быжь пшкала, – унха, Балда, нап пшдзала. Са суысква йырзынкъвцауща, унхаща джьасырща». Балда дцӏарата, апоп йпны дытшкӏрата, дчвагъвун, дджвджвун, длацӏун, тыдзгьи рахвгьи нкъвицун, ауаса апоп жийа дйчвымыгъын йынхагӏв хьийа. Йшвашӏы щарда дазхъвыцуан, даршун, даргъзун, дархъвыцуан. Абар мышкӏы щыбжьан ауи йчхӏара далган, йызквуз йуысква мгӏвата, йуацӏа йтаз гвыргӏвата йхъапщыла йлиргӏатӏ. «Йсчпушйа?» – хӏва дылцӏгӏатӏ. «Уара штшгӏаухчуш гӏасхъвыцтӏ сара. Гвыбзыгъата угӏазхъвыцта, йзымчпуш уыскӏ гӏахъвыцта, дышрымбахуаш апш акыт Балда хъвдаквцӏата йыт». Апоп зынламкӏва дкьаквхатӏ. «Абар, Балда, йучпуш ауыс хъада: амшын уачӏващта уцата, шейтанчва урынйата спсарчӏва гӏарыквхауат». Апоп Балда дгӏагылта дгьимабафтӏ дипшӏагылта. Амшын йгӏвымшкӏхуз дцан, атшпы тшацӏихын дчӏватӏ. Ауи дымчхъата йшанла адзы йгӏватӏытӏ аркъанла. Шейтанта йтаз амшын тшгӏазыркӏыкӏытӏ, йапшын Балда дызхӏваз дырхъйатӏ. Балда агъвгъвара дыквта, ахьапщ машаквгьи йыквта, йхъарпата ажвгӏванд хъдза, дымгӏвайситӏ щымтадза. Ауи апоп дгӏайалтӏ, йызгӏайгызгьи йызгӏараутӏ. Дымгвыжвкӏуа йайхӏвтӏ йыргъвгъвата, йшишвушгьи йчпаз хъвдаквцӏата. Щта йчпахуазйа апоп? Абар Балда мачвыла апоп йхъапахь псыла хын йаквищтӏ тшгӏайыргъвгъван.